Okay. How are you? You married early. Hey, can I give you Valentine? Ah, you give me Valentine, babe. Ah, thank you. So, I'm here. Sorry for emergency, but it's a little week. What's the meaning of this? Bajang, you tell me. You believe you all about it, okay? What did I gam tar? Gam tar, man. Jora, jora, jora. Me gam bong di mi adu man. Ana ma raj wa. Papa, papa, jora, jora, jora. That's how it is. Me kɔn yili ni nyamen. Jora, jora. An we rana na yo no. Jora du kɔri ni nyan go de wek. Ara de. Ye ran to wo mane ke ko lu ama ran de ngi don pe ke lu ran ti. Okay, thank you. Bong di bi bai bot. Ama raj de jora din ma. Ara liep da. Kena kira ko lu ran do wo dhar min ba go. Abi du ba lu bi bot. Bot. Yen je ka du go pay in the morning, date 14. Date 14. Marac, man. Are piat du ki jɔŋ ni gi ko jango ma ko wen wo ti rin we. Yep tok, yep tok, man. Yep tok, yep tok, yep tok. It is very thing, but thing di bi Dubai, but. Mr. Man, what is your name? Weekend, you will see you. Yep tok, but thing, yep tok, yep tok. Abudhi leo. Hallelujah. Hallelujah. Jitaliu. What is PM? Happy, happy, happy Valentine, my brothers from Dubai. What is Popsy? Rebecca. I'm passing through a lot. Rebecca di. Abi bot from Dubai. From Dubai, 7 days. Weekend. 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 Kira benga to. Weekend. Weekend. One. One. Ang tumi. Yung mau give gi. Ngo, ngo, give. Give. Rebecca, iPhone mo chatting. Weekend. Weekend. What's the meaning of this? Ayo. Mara bulo yi. Jika bulo nyanti man. Abu ka do, abu ka do. Weekend. God have mercy upon us. Rebecca, ira bulo.